ဗွေႏခွန်နင်ꩻ ဖူꩻဝေးမွိုးဖါသီးဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ နီသွောန်းသီး ပေါ့ဒ်ကတ်စ် အခြပ်ရဲဉ်ႏကို ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်ႏအထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကြုံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏ အမော့အကြုံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖုံႏယို အီႏဖန်းဖြယ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်ရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်းအမဉ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်း ရပ်ꩻရာႏဒေႏသ သီးခေါင်းသီးချာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွဉ်ႏသꩻချချ နာႏခံႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကုဲင် အခေႏအနေႏ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခမ်းသားသီးဖုံႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလွိုက်ꩻ နီသွောန်း ခွန်ကျော်ခမ်းတွမ်ႏ ခွေသွောန်း မူႏနင်ꩻခမ်းရဲဉ်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻယို ထူထူခဲခဲ အီႏခြုဲင်နယ် အကျောင်ꩻခရာႏ တမုဲင်ꩻအဝ်ႏအီ ခွန်ကျော်ခမ်း။ အဓိက နီပအိုဝ်ႏဒေႏသကို အထွာအကုဲင် ခမ်းသားခံႏစာꩻဗာႏ ထတရာꩻတဝ်းမျိုꩻ ခမ်းသားကသေသင်ꩻ အကျောင်ꩻခရာႏဖုံႏဒျာႏသနေꩻ ခမ်းရဲဉ်ႏ။ နဝ်ꩻတဲ့ ခြုဲင်နယ်ခန်လဲ ပရိသတ်သီးတဲ့ အဝ်ႏမဲဉ်နာႏလဲဉ်းရ။ မွေးသွူ။ အရီးသွတ်ꩻအနေႏ နီသွောန်းသီး မဲဉ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏ အုပ်ချုပ်ခွင်ꩻလဒေႏသ ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို တဲꩻစစွဉ်ႏ မတ်လာခိန်ႏကာႏ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံကို ကထွာလွေꩻဒါႏ သိမ်းထူႏဟံႏယာႏကိစ္စနဝ်ꩻ ဗာႏတွော့ယိုခါ အထိုꩻသွူ လဒွိုန်းနဝ်ꩻသွူ။ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံကို နီသွောန်းသီး ကသေထွာလ အဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ သတင်ꩻအချက်အလက်နဝ်ꩻတဲ့ မဉ်ႏတွော့ꩻ မေလာ 27 နီꩻ ဗုဒ္ဓဟူးနီꩻ အွောန်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻတဲ့ ဒုံသားဖုံႏ ဖိုက်ထိုꩻဖေႏဗာႏလို့သွူခင်ႏလမ်း မဉ်ႏတဖိုက်ထိုꩻဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ ဆဲင်ႏရာႏဌာနဖုံႏ ကထေ့ꩻခါꩻဒါႏ အမိဉ်ႏအလꩻ အီႏလွဉ်ယားကုဲင်တွမ်ႏ စက်ဘက်ဖိုးဖုံႏတဲ့ရိုꩻ မေလာ 27 နီꩻယို အွောန်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ခြုဲင်ပလောင်ꩻဖေႏဗာႏလို့ခင်ႏလမ်း ရိုꩻကီလဲ့။ ဒုံသားဖုံႏ ကဲဉ်းအအာနဝ်ꩻ အီႏခြုဲင်အုံဗာႏခင်ႏလမ်းတဲ့ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏ ခမ်းခလာႏတဲ့ အီႏတွော့သွူ ထဆို့ꩻရုဲင်ႏခိန်ႏတဲ့ အီႏတွော့သွူ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻတကာႏတဝ်း လိုꩻပေႏလိက်ဆန်ႏကျောင်ꩻဖုံႏတဲ့ အီႏဗွင်ႏသွူနနီတွော့ꩻ ခြုဲင်ပလောင်ꩻဗာႏခင်ႏလမ်း နုဲင်းယိုနဝ်ꩻ တထွာနွောင်ꩻတဝ်းအကျောင်ꩻ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရွင်ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံကို ကအဝ်ႏဒါႏ လိုꩻဖြားယဟန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ လမ်းကိုနဝ်ꩻ ပိုလီတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း ပိုလီဖုံႏနဝ်ꩻ ထွမ်ႏရဲဝင်ꩻခမ်း အဝ်ႏဝင်ꩻခမ်းကို လိုꩻသဲင်ꩻဖေႏဒျာႏနဝ်ꩻတွော့ꩻ ကအီႏခြုဲင်ပလောင်ꩻခင်ႏလမ်းတာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏဖုံႏအဝ်ႏ ကော့ꩻစွဲးကမ်းဖေႏသားတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း ခင်ႏလမ်းတသာကိုနဝ်ꩻတဲ့ ကော့ꩻမာꩻဖေႏလမ်းသွုံးသားတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻမꩻ လိုႏမွေးငါႏ အစွဲးအကမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပွိုင်ဝွို့တွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ငွောင်ႏဗတ်ဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်လွဉ် ခမ်းသားငဝ်း နုဲင်းယိုသွူ။ လိုꩻဖြားယဟန်ႏနဝ်ꩻ သမ်ꩻအုံသော့ꩻကွဒျာႏ လမ်းသွုံးပေႏကို အလီအဝ်ႏညာꩻဝင်ꩻခမ်း လိုꩻသင်ꩻနီဒျာႏကွတဲင် ကအီႏပလောင်ꩻအီႏလမ်းတာႏ ကော့ꩻစွဲးကမ်းဖေႏသားတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း ထိုင်ထီႏဗာႏနုဲင်းယိုတဲ့ သင်ႏယင်ႏခရာႏဟဝ်ငါႏ သꩻရက်စွူခိုꩻ လိုꩻမျိုꩻအလောင်းဖုံႏ မဉ်ႏအဝ်ႏ သꩻပရဟိတကအဝ်ႏဒါႏ ဗွေႏခွန်နင်ꩻသီးဖုံႏ နီသွောန်းသီးကလိုႏငါႏ အကူႏညီႏအထွင် နုဲင်းယိုခါ အရေꩻကီသွတ်ꩻ ကလိုႏနဝ်ꩻတဲ့ အုံသော့ꩻလမွိုင်ႏအီတာႏ သွုံးပေႏတဒါအနေႏ ကအီႏတဲꩻဆိုမိူင်ꩻလတာႏ လမ်းဝါဖုံႏနဝ်ꩻ အရေꩻကီ လိုႏသင်ꩻမုဲင်ꩻစွဉ်ႏ အကူႏညီႏဩ။ ကော့ꩻဟံႏယာႏကိစ္စတွော့ꩻ သင်ႏအာဏာ အုပ်ချုပ်ရေꩻသား ကဆွမ်ꩻလွေꩻဒါႏ ဒုံသားနဝ်ꩻတဲ့ ဗာႏတွော့ယိုခါ အဝ်ႏကုဲင်ကလစ်ꩻဖြာꩻ ဝေꩻသီးလစ်ꩻဖြာꩻယိုနဝ်ꩻ ထိုꩻသွူလဲဉ်းတွမ်ႏ တရာꩻဥပဒေႏဆဲင်ႏရာႏ ဟံႏယာႏအမှုဖုံႏ ဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကလွဉ်ဆွမ်ꩻဟားခိန်ႏ တွမ်ႏနား သမ်ႏဗာႏခဲဗာႏယဲ စစွဉ်ႏ အမှုနဝ်ꩻစဖုံႏပါတဲင် အီႏလွတ်ထန်ႏလတာႏနဝ်ꩻ တသေချာဒွုမ်နဝ်ꩻသွူ။ ဒုံသားရပ်ꩻသားဖုံႏတဲ့ ပွိုင်ဝွို့တွမ်ႏ တရာꩻဥပဒေႏရေꩻရာႏကိစ္စဖုံႏနဝ်ꩻ တသေနာႏစဲင်းတဝ်းတွော့ꩻ ဒုံသားလစ်ꩻဖြာꩻအလောင်း ကဗိုင်ဒါႏအမှုယိုတဲ့ တသေထွာစဲင်းတဝ်း ဝင်ꩻဖုံႏ သေခါꩻဗော့ꩻ ဝင်ꩻဗိုင်ခုဲင်လဲဉ်းအမှု နုဲင်းနဝ်ꩻလွုမ်ꩻသွူ။ တဲꩻစစွဉ်ႏ ဒျင်ႏဟါ ကထိုꩻခိန်ႏကာႏ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံသား ကအီႏခြုဲင်ပလောင်ꩻအုံသော့ꩻဗာႏ ခင်ႏလမ်းတသာကိုနဝ်ꩻတဲ့ အာဏာအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ ဟံႏကွက်ဖုံႏယို တဖေႏသွူနီတဝ်း ထွဉ်ဗို့နီဒျာႏမဲ ထွေအုပ်ရုံꩻကို။ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏ ကဲဉ်းအအာတဲ့ ဗို့ထိုꩻလို့လဲဉ်းမဲတဲ့ ထွေအုပ်စွိုꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အီႏယားကုဲင် ရပ်ꩻသားလမ်းပါတာႏ ပလောင်ꩻဖေႏယင်းမွူးနီꩻ အွဉ်ႏထွဲငါꩻဖေႏယင်း မေလာ 27 နီꩻကိုအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ မေလာ 27 နီꩻယို အွောန်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံသားဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ ပလောင်ꩻဖေႏဗာႏလို့သွူခင်ႏလမ်း စဲ့ꩻမန်းစူးချလ ထွေအုပ်စွိုꩻဖုံႏ ကလွဉ်ဒေါ့ꩻတဲ့ ပလောင်ꩻဖေႏဗာႏလို့လို့ အရိုꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ ကွဲးတဲ့ မဉ်ႏပလောင်ꩻခြုဲင်ခင်ႏလမ်းခိန်ႏ ဒုံကိုလိုꩻယဟန်ႏ မဉ်ႏတပလောင်ꩻဗာႏတဝ်း မဉ်ႏအဝ်ႏအုံသော့ꩻလကဒျာႏ ဒုံကိုနဝ်ꩻ ကပလောင်ꩻဗာႏခင်ႏလမ်း ဒုံသားဖုံႏတဲ့ တစူးတဝ်းအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရဲဉ်ႏ၊ ပလောင်ꩻလို့ဗာႏ ဒေါ့ꩻထိုꩻလဲဉ်းနုဲင်းနဝ်ꩻက အုပ်ချုပ်ရေꩻသား ဝေꩻသီးဖုံႏနဝ်ꩻ သေဗော့ꩻထေ့ꩻအမိဉ်ႏလွုမ်ꩻ ရပ်ꩻသားဖုံႏ မော့ဗာႏအယပ်ꩻခုဲင်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခြုဲင်ပလောင်ꩻခင်ႏလမ်းတာႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏအဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ တသေထွာတဝ်း တယူႏဖေႏဖိုတဝ်း ရပ်ꩻသားတာႏ ရိုꩻကီစွဉ်ႏ မေလာ 27 နီꩻနဝ်ꩻ အွောန်ႏအဆုဲင်ꩻသွတ်ꩻ ခြုဲင်ပလောင်ꩻဗာႏခင်ႏလမ်းတဲ့ ခင်ႏလမ်းတသာကိုနဝ်ꩻ အီႏအုံသော့ꩻတာႏ လမ်းသွုံးငါတဲ့ တမာꩻထိုꩻလို့ဖေႏဒွိုန်း ဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻ ခင်ႏလမ်းနဝ်ꩻ ပလောင်ꩻတဝ်းလတဝ်း မဉ်ႏပလောင်ꩻဗာႏခန်စွူလဲ့ ရပ်ꩻသားဖဲ့ꩻတဲ့ အဆင်ႏဖေႏကပျေႏ ဝေꩻသီးဖဲ့ꩻတဲ့ အဆင်ႏဖေႏကပျေႏနဝ်ꩻ မဉ်ႏတွော့ꩻခမ်းခလာႏလို့ တင်ꩻကျပ်တထိင်ရပ်ꩻမꩻ ထွဉ်ပလောင်ꩻနဝ်ꩻ လွိုအဆင်ႏပေါင်းပျေႏ ခမ်းခလာႏခိန်ႏ ရပ်ꩻသားဖုံႏ ကအီႏကြုံႏတလူႏဗာႏ ရာသီဥတုတမ်းတဲ့ ပေါင်းသက်သာတဲ့ ငွောင်ႏဗတ်ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီကော့ꩻ ဒေါ့ꩻရွင်ꩻနယ်နဝ်ꩻသနေꩻ။ မွေးခမ်းရန်ႏ မန်းခမ်းကိုယိုခါနဝ်ꩻ တြႃးဥပဒေႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏသော့ꩻလိုꩻဒျာႏ ဝွေꩻသီးစူကိုတဲ့ ဝွေꩻသီး ဒေါ့ꩻတိုင်ႏမာꩻတိုင်ႏထွာလိုꩻ ပေါႏမာꩻလတဝ်းတဲ့ မာꩻနီအနွိုင်ႏသွူနေ။ ရပ်သားဖုံႏတဲ့ ကျင်ꩻမာꩻတဝ်း။ ယိုခါနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ထွဉ်ပလောင်ႏမွိုန်းစွဉ်ႏလဲ့ ဝွေꩻသီးကအီႏမာꩻဒါႏ မြို့သစ် အီႏစီမံကိန်းနဝ်ꩻနဲ့ စွဉ်ႏအီႏမာꩻသွူတဲ့ လဲင်ႏချင်ႏမာꩻသွူ ခမ်းစွဉ်ႏလဲ့ အနာဂတ်ဆငါနဝ်ꩻ အဆင်အီႏပျေလယင်းဒျာႏ ယူႏနဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ယိုခါ ဒုံသားဖုံႏ ကအဝ်ႏခမ်းဗာႏဒါႏ ထာꩻဒုက္ခဖုံႏနဝ်ꩻ တဆီငါတဝ်း ယူႏပါငါနဝ်ꩻသွူ။ မွေးကျော်ခမ်း မီးရိုꩻနဝ်ꩻ ညောင်ပတ်ဒုံထဲ့ ကအဝ်ႏဒါႏ ရပ်သားဖုံႏ ကဆို့ရုဲင်ꩻသော့ꩻဒါႏထာꩻ ဟံႏ ဧက 625 ဧကယိုတဲ့ အာဏာအဝ်ႏသားနဝ်ꩻ လွဉ်မာꩻသော့ꩻယင်းလဲဉ်း ဟံႏကွက်ဖုံႏ။ ဟန်ႏနေင်ႏ ထာꩻဆို့ရုဲင်ꩻခိန်ႏကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ကအွဉ်ႏထက်ခါꩻဒါႏ ဟံႏ 625 ဧကကိုယိုတဲ့ ရပ်သားဖုံႏ တမာꩻမုဲင်ꩻ လွဉ်ဆို့သော့ꩻထာꩻ လတဝ်းဒွုမ်တဲ့ အဝ်ႏဒေါ့ꩻလွဉ်ပါနေနဝ်ꩻ ထာꩻဆို့ရုဲင်ꩻခိန်ႏ အီႏတိုသွူမ ကွဲဒေါ့ꩻလွဉ်နယိုတဲ့ ဆို့သော့ꩻထာꩻတာႏ ရပ်သားဖုံႏ ကထုဲင်ခါꩻဒါႏ ဟံႏစက်ခဖုံႏ ကဖြေခါꩻဒါႏ ထာꩻကျိုးခရီးဖုံႏနဝ်ꩻ သုမ်ႏခြင်ဗာႏနေနေတဲ့။ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏနဝ်ꩻ ပေါင်းကွို့ꩻသွူ စဲ့ꩻမန်းတဲ့ ပေါင်းဒျာႏကွို့ꩻ ဝွေꩻသီး အကျိုꩻစီꩻပွာꩻတာႏလွုမ်ꩻနော် ပအိုဝ်ႏဒေသကိုနဝ်ꩻ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻ မဉ်ႏမာꩻသော့ꩻတမုဲင်ꩻ မာꩻဒျာႏ မဉ်ႏသိမ်းခမ်းသားဟံႏယာတဲ့ သိမ်းဒျာႏ။ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏရိုꩻမွိုန်းအီႏဒေါ့ꩻကိုဖေႏ ဝွေꩻသီးတဲ့ အဝ်ႏတိတ်နေကို ထဲင်းက စဲ့ꩻမန်းတဲ့ လိုꩻတန်နဝ်ꩻ အဝ်ႏခြင်ဗော့ꩻထာꩻလွုမ်ꩻ သုင်ꩻအံႏတဲ့ တလတဝ်း ရပ်သားဖုံႏ မဉ်ႏဒေါ့ꩻမွေး ဝေဖန်ဝွေꩻသီးတဲ့ သမ်ကျိုက်တဝ်း ရိုꩻထဲင်းဝင်ꩻ ယားတရေ ဝွေꩻသီးမဉ်ꩻ ယားကုဲင် ပအိုဝ်ႏလင်ဝူရေး စက်စွဉ်ႏ ရေလီထဲင်းဝင်ꩻဒါႏ ဆွမ်ထို မာꩻစီပါက ရပ်သားဖုံႏ ယူႏယူႏတဲ့ သးဆာႏဒျာႏနေနေ။ နင်ႏခမ်းရန်ႏဟွေး နီသွဉ်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြုဲင်းဒါႏ ညောင်ပတ်ဒုံအခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထိုက တခွိုင်ယို ဆုဲင်ꩻတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်းနေ။ မွေးကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါ လွေꩻလုဲင်ꩻ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနေ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို အတွင်ယို ထူႏချာမူႏတမုဲင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏဟောင်း ခမ်းရန်ႏ၊ ထိုင်ခြုဲင်းနေ စမွိုန်း။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအိုပ်ချုတ်ခွင်ꩻလဒေသ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ဗန်းယဉ်ကိုကအဝ်ႏဒါႏ ရဲစခန်းနဝ်ꩻ ပျာအကျောင်ꩻအမျိုꩻမျိုꩻတဲ့ အဝ်ႏကွီအံႏမွေးစွဉ်ႏ ခမ်းသားရွဉ်နဝ်ꩻသွူ။ ဗန်းယဉ်ရဲစခန်းကိုကအဝ်ႏဒါႏ စခန်းမှူး ဒုရဲကဲ ခွန်ကျော်ဝင်းနဝ်ꩻ ရိုꩻ ခမ်းသားနဝ်ꩻ အဝ်ႏပငို့တွမ်ႏ ယာလမ်း ဖိန်ဖင်ရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဒိုလော့ခမ်းသား ဆွမ်ဝင်ꩻထို ကွီအံႏရပ်သားရွဉ်ဖုံႏ၊ ကားဆိုင်ကယ်ဖုံႏ မဉ်ႏတဲ့ကွင်တဲ့ ကွီအံႏတမွေးရွဉ်ဖုံႏ စက်စွဉ်ႏ ပျာအကျောင်ꩻအမျိုꩻမျိုꩻတဲ့ အဝ်ႏကွီအံႏရပ်သားရွဉ် နဲ့နဝ်ꩻသွူ။ ပငို့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲ့ ကသေဒါႏ ထွာစဲဉ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုꩻနယိုသွူနေ။ ယိုတရေဝင်ꩻ ရိုꩻဝင်ꩻစွဉ်ႏ ယာလမ်း ဖိန်ဖင်တဲ့ ဆွမ်ခန်းဒျာႏ မဉ်ႏစွဉ်ႏ သုံးစွဲဗာႏမွေးတဲ့ ဆွမ်နဝ်ꩻ အမွေးဒျာႏ ယိုနဝ်ꩻ ဆွမ်ဝင်ꩻထို ကွီအံႏဒျာႏဝင်ꩻရွဉ်။ အတွင်ယို ဗန်းယဉ်ကိုနဝ်ꩻ ခမ်းဗာႏလဲဉ်း ဝွေꩻသီးဆွမ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းဝင်ꩻနီ ဆွမ်ထို ကွီအံႏဝင်ꩻရွဉ်တဲ့ တဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏစွဉ်ႏ သိန်ႏ 80။ ကခမ်းဗာႏ ရဲဗန်းယဉ်ကဆွမ်နဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ အဝ်ႏအုံဗန်းယဉ်ဝေင်ꩻကို ဦးမိုးအေးတွမ်ႏ ဒေါ်တရုပ်မသွူနေ။ ဝွေꩻသီးဝင်ꩻနီယို ကော့ပ်ရဲဆွမ်တဲ့ လွေꩻထေထန်ႏဖေႏဗာႏနေရွဉ် တဖြာꩻ သိန်ႏ 80 တဲ့ရိုꩻ။ နဝ်ꩻလွုမ်ꩻတကာဒွုမ် ဗန်းယဉ်ဝေင်ꩻကို မေလာ 17 နီꩻနဝ်ꩻ ကားတဲ့ကွင်အမူႏယိုတဲ့ ဗန်းယဉ်ရဲစခန်းနဝ်ꩻ ကွီအံႏယင်းရွဉ် သိန်ႏ 25 ထိုမ ကွဲအွဉ်ႏစွာဖေႏချာယင်းဝင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ ထိုတကာတဝ်း သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ကဆို့ရုဲင်ꩻဒါႏဖိန် ဒုံသားဖုံႏယို ဗန်းယဉ်ရဲစခန်းနဝ်ꩻ ဆွန်စွိုꩻတွမ်ႏ PNO တဲ့ တဒုံယို ဝွေꩻသီး ကေပ်လွေꩻစွဉ်ႏရွဉ် သိန်ႏ 100 လွိုနဝ်ꩻသွူ။ နီဒုံနဝ်ꩻ လွဉ်ကွီစွဉ်ႏ သိန်ႏ 350။ ဗန်းယဉ်ရဲစခန်းအတာႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏ သိန်ႏ 120၊ လွိုနဝ်ꩻ ဖေႏလို့ဗာႏ PNO တွမ်ႏ စဲ့ꩻမန်းအတာႏတဲ့ရိုꩻ။ ဆို့ဖိန်တဲ့ မဉ်ႏကတန်နဝ်ꩻ ဒုံသား ကအံႏဗာႏဆားနဝ်ꩻ အစွိုꩻဆားဖုံႏ အံႏဗာႏဒျာႏတဲ့ ကဖေႏဗာႏအစွိုꩻအခွန် ဒေသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲ့နဝ်ꩻ။ ရဲစွိုꩻ စဲ့ꩻမန်းစွိုꩻတွမ်ႏ PNO သီး ကကွီဒါႏအခွန်ယို မဉ်ႏတသော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်းနဝ်ꩻ ဖိန်ခြံဖုံႏယို ဝွေꩻသီး ယားကုဲင်ထိုလို့စွဉ်ႏတဲ့ သေထွာဗာႏသွူ။ တဲႏစွဉ်ႏ စဲ့ꩻမန်း သိမ်းထူႏခမ်းထီအာဏာခိန်ႏမလွဉ်ယို ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို စဲ့ꩻမန်းစူချာလ လိုꩻတန်ဖုံႏ အစွိုꩻဆားဖုံႏ ကဲဉ်းအာအာနဝ်ꩻ ကော့ပ်စွဉ်ႏရွဉ်တဲ့ အကျင့်ꩻစရိတ်တကုဲင်ဆား အဝ်ႏအာလွဉ်မွေးစွဉ်ႏ ထီႏသင်ယင်းဒွုမ် ရပ်သားဖုံႏ ဗော့ꩻဝွေꩻသီး လဗာႏငါရွဉ်ငါ တြႃးနဲ့ တတြႃးတဝ်းနဲ့နဝ်ꩻ တယူႏတဝ်းဒွုမ် ကွီအံႏလတဲ့ ကွီအံႏတိတ်တိတ်မွေးစွဉ်ႏ။ လိုꩻတန်ချကီဆားယဟန်ႏတဲ့ ကော့ပ်အံႏလွဉ်ဗာႏရွဉ်တဲ့ အလိုꩻချာလ မဉ်ႏမာꩻတမုဲင်ꩻတဲ့ အွဉ်ႏစွာခွင်ꩻလို့ဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရန်ႏ ကွဲညာꩻနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းကို စဲ့ꩻမန်းစူချာလ အစွိုꩻဆားဖုံႏနဝ်ꩻ တလကနာလွဉ်ဒွုမ် ဝွေꩻသီးအစွိုꩻမူႏအဒ ကအွဉ်ႏချစေခါꩻဒါႏ အဓိဋ္ဌာန်ဖုံႏ မဉ်ႏမဉ်ႏကကုဲင် လငါရွဉ်ငါ ယူႏနဲ့နဝ်ꩻတဲ့ ကွီအံႏတမွေးမွေးစွဉ်ႏ ရပ်သားရွဉ် တထီႏဖေႏတဝ်းဒွုမ် ရပ်သားအယဝခုဲင် လွုမ်ꩻဗွေႏင်ရေးတာႏရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ကကေပ်ဒါႏရွဉ်ဖုံႏတဲ့ ရိုꩻမွိုန်းအီႏကာကွယ်ဖေႏရပ်သား အံႏနင်ထဲင်းကဒျာႏ ရပ်သားဖုံႏ။ မွေးကျော်ခမ်း သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဖူꩻဝေးမွိုးဖါသီး လိုႏသေထွုက်သေသင်ငါ ထဲင်းယင်း အကျောင်ꩻခရာႏလင် အဝ်ႏနေကသွူနေ။ အကျောင်ꩻခရာႏတမုဲင်ꩻဟောင်း ခမ်းရန်ႏ။ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ပဆျာကိုလိုင်းဒါဖဲကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဒုံဖြုံႏပေါင်း 16 ဒုံယို PNO စွိုꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻထင်ႏထမ်းစဲ့ꩻတာႏတွမ်ႏ စဲ့ꩻအသုံးစရိတ်တာႏတဲ့ လမ်းနဟွုန်စူတဗာႏယို စွုမ်ႏလာအဝ်ႏကေပ်ရွဉ် ဒေသခံႏသားထဲ့ တလမ်း 1 သိန်ႏနဝ်ꩻသွူ။ PNO ခမ်းသားစဲ့ꩻ ကကေပ်စရွဉ် အွဉ်ႏနာသန်ကိုနဝ်ꩻ တဲႏအဝ်ႏ 2025 ဗာႏနေင်ႏ အစခိန်ႏကနဝ်ꩻမ ဒေသခံႏသားတဲ့ တဲႏနဝ်ꩻခါက ရွဉ်ဖုံႏနဝ်ꩻ သော့ꩻဖေႏဗာႏ စွုမ်ႏလာလာတဲ့ ကွဲညာꩻညာꩻလွဉ်တဲ့ ဒုံသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ သော့ꩻနွောင်ꩻဒွုမ် ထူႏနီထူႏခမ်း ထူႏဗာႏနေရွဉ်အေးထို သော့ꩻဖေႏဗာႏတဲ့ နီဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏလွဉ်ပါဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငို့တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲ့ ဒေသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသွူနေ။ ဒုံကိုသားနဝ်ꩻ စုမ်ꩻလမ်း သော့ꩻဖေႏဗာႏရွိုန်ꩻ စုမ်ꩻလာလာ၊ သော့ꩻတဝ်းလတဝ်း ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ ဖေႏခရာႏရွိုန်ꩻ အဝ်ႏတဝ်းတဲ့ ထူႏစူဗာႏ နေဝင်ꩻရွိုန်ꩻ ဖေႏဗာႏ၊ နီထလိုပ်သားနဝ်ꩻ ရွိုန်ꩻနွို့ စုမ်ꩻလာဖုံႏ သေတအဝ်ႏတဝ်း၊ တနေင်ႏလွုမ်ꩻမာꩻ ရွိုန်ꩻနွို့အဝ်ႏ က သိမ်ꩻထူႏ အဒီအရာႏခင်ႏလွုမ်ꩻ ထုံႏတနီꩻ အံႏတနီꩻသားတာႏနဝ်ꩻ ကယင်းဟဲ အီသော့ꩻအီ အကဲပကောက်ꩻတာႏတဲ့ ထူႏစူဗာႏ နေဝင်ꩻရွိုန်ꩻ၊ ရွိုန်ꩻတဲ့ အထိုင်အာတဲ့ ယလမ်းလမ်းနဝ်ꩻ အနီꩻအဝ်ႏလွောန်ꩻ ကျွန်သင်ꩻပျိုင်ꩻသီးနေ။ သီးသဲင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏ ပဆျာႏကျိုꩻလုံးဒါႏဖဲ့ꩻ ဒုံပေါင်းအဝ်ႏ 16 ဒုံထွူ လမ်းအဖြုံႏပေါင်းအဝ်ႏ 100 လွိုနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻအကို နောင်လွေꩻ ဒုံကိုသားနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻဖေႏဗာႏ ထိင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတွမ်ႏ စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိတ်တာႏ စုမ်ꩻလာလာတဲင် လမ်းအဖြုံႏပေါင်း 100 လွိုအကို လမ်းအဖြုံႏ 20 လွိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏကျွန်နီꩻ ကအဝ်ႏသားလွုမ်ꩻအကျောင်ꩻ ဒေႏသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ရိုႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ သီးသဲင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ တိုက်ပွယ်ꩻဖုံႏ တထွာသော့ꩻဒုမ် မျꩻလဲဉ်း ရိုႏကီလဲ့ ထိင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏ စဲ့ꩻအသုင်ꩻစရိတ်တာႏဖုံႏနဝ်ꩻ ကောပ်ꩻကျွန်သော့ꩻဗာႏကဒျာႏ စုမ်ꩻလာလာ နာꩻယိုကျာတဲင် ဒုံကို စီꩻပွာꩻရေꩻ ဆိုꩻရိုက်ရေꩻ အခေႏအနေႏဖုံႏ အုံအဝ်ႏအံႏအွာ့ရေꩻဖုံႏတဲ့ ဗာႏခင်ႏလွောန်ꩻပါဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွိုန်ꩻ၊ ပီအဲန်အို ခမ်းသားစဲ့ꩻစူနဝ်ꩻ ဒပ်ꩻကတူးစဲဉ်ႏ တမျိုꩻထွူတမျိုꩻ အဝ်ႏကေအံႏသေသေရွိုန်ꩻ ခမ်းသားမွိုးဖါထျꩻ အုံလဲင်လောင်းဝင်ꩻမဉ်ႏရိုꩻမဉ်ႏဝေႏဖန်ႏတဲ့ ဝွေꩻသီးစူးဆလ ကဖန်းဖြယ်ဝါဒသားနဝ်ꩻ နဲန်လော့ခွန်း လော့ဟဲခွဲနေဝင်ꩻ အထန်ႏဖဲ့ꩻဖုံႏတဲ့ ရပ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ တဒေါ့ꩻထန်ႏဗွုန်ဒုမ် တမာမုဲင်ꩻ ကေပ်ရွိုန်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ သမ်းရိုꩻဒျာႏ ကမ်းစေတနာတဲ့ နာꩻဒျာႏ အုံလွေꩻပိုတ် ပင်ႏညိုဒုံသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ။ သော့ꩻနွောင်ꩻတဝ်း ထိင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻတာႏရွိုန်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး တွယ်ꩻနက်ꩻနေꩻကျက်ဝင်ꩻ အစူးတပင်သေနွို့တဲ့ ရဲင်ꩻတဒၢးထိုဗာႏနီ။ နဝ်ꩻသနဲ့ꩻ ကျော်ခမ်း ရပ်ꩻသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထုံႏတနီꩻမာꩻ အံႏဗာႏတနီꩻ ထိင်းထမ်ꩻစဲ့ꩻသားဖုံႏ ဝွေꩻသီး ကွီငါႏ စုမ်ꩻလာလာ နာꩻယိုနဝ်ꩻ ရပ်ꩻသားဖုံႏ မျူဝ်းဒါယာရင်ရင်နယ် တလာနီလာလွုမ်ꩻတဲ့ တမွေးတဝ်း ကကေပ်ရွိုန်ꩻနဝ်ꩻ နီသွံနေင်ႏလဲဉ်းတဲ့ ခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ထုံႏရွိုန်ꩻ လိုꩻအီဗော့ꩻ ဖေႏဝွေꩻသီးလွုမ်ꩻ ခမ်းသားတာႏ ထအာꩻကိုခရာႏ ခမ်းသားတာႏ လုမ်းဗိန်ရေꩻဖုံႏ မဉ်ႏထူႏတာႏဝွန်ꩻ ဖေႏဒျာႏ သေခေါင်းသေချာနဝ်ꩻ စံဒေါ့ꩻဒုမ်။ ယိုနဝ်ꩻ ရွိုန်ꩻတဲ့ သော့ꩻဗာႏဒျာႏ ကောပ်ꩻ လုမ်းဗိန်ရေꩻတာႏတဲ့ အဝ်ႏငမ်းပါဗာႏဒျာႏ၊ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ တထွာသင်ႏတဝ်းသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး နီသွောန်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြွိုက်ꩻဒါႏ သီးသဲင်ꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူက တခိန်ႏယို၊ ဆာတနီꩻမယ် ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေးခမ်းရွိုန်ꩻ၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ အတွင်ꩻယို လိုꩻမော့ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏသား အာလွဉ်ꩻ အကျောင်ꩻခရာႏနယ်။ ပိုတမုဲင်ꩻ လိုꩻမော့ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏသား အာလွဉ်ꩻဟောင်း၊ ကျော်ခမ်း ထိုင်ခြွိုက်ꩻနယ်စမိုင်။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ အတွင်ꩻယို လိုꩻမော့ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏသား အာလွဉ်ꩻမွေးအကျောင်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ ခမ်းသားခြိုင်ꩻသန်းရေꩻအွဉ်ငါဌာနနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွိုႏတွမ်ႏ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏသားဖုံႏ အာလွဉ်ꩻတဲ့ အစိုးရ ခြိုင်ꩻသန်းရေꩻဌာနဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခလားကမော့ရောႏဂါႏ ရဲကမ်းကာကွယ်ႏဖေႏရေꩻ ထာꩻမာꩻစဲဉ်ႏဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏမာꩻဖေႏဒျာႏနေနေအကျောင်ꩻ ဒေါ့ꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ကရီးတပတ်ခိန်ႏ အေးသာယာဝေင်ꩻထဲ ကအဝ်ႏဒါႏ စက်မှုဇုန်ကို ထာꩻမာꩻသား အဖြာꩻ 20 ရပ် မော့က ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏဖုံႏ၊ မေလာ 24 နီꩻ မဟာနီꩻကိုနဝ်ꩻတဲ့ အေးသာယာဝေင်ꩻ အာကာတိတ်ပန်ꩻကျောင်ꩻထဲ ကအဝ်ႏဒါႏ ဝမ်းဝမ်းဆဲဗဲန်း တဲႏဆို့ꩻရေꩻထာꩻမာꩻကို ထာꩻမာꩻသားဖုံႏ မော့လူဝင်ꩻ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏဖုံႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မေလာ 22 နီꩻခိန်ႏကိုတဲ့ ဆွေညောင်ဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ ကတဲႏဆို့ꩻစ နမ်းပဲင်ႏလိက်သွဉ်ကျောင်ꩻ ထာꩻမာꩻခွင်ႏတဗာႏကိုနဝ်ꩻ မော့ကနေနေ ထာꩻမာꩻသားထွာ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏ 16 ဖြာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်ႏဝွိုႏတွမ်ႏ ကိစ္စယိုတဲင် ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ ခမ်းသားခြိုင်ꩻသန်းရေꩻအွဉ်ငါဌာန တာႏဝွန်ꩻအဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနာꩻယိုသွူ။ အေးသာယာကို ကရီးပတ်ခိန်ႏ လိုꩻထွာ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏနဝ်ꩻ မော့က အဖြာꩻ 20၊ လိုꩻဆာဖုံႏတဲ့ နီကူႏယာလိုမ်လာဖေႏလဲဉ်း၊ ပိုတမုဲင်ꩻ ထွာဗာႏနာꩻယိုနယ် ထိုင်စဲက်ထွာစဲင်စဲင်နဝ်ꩻ အထျꩻထွာဒျာႏ ထီတွမ်ႏ ထာꩻအံႏဖုံႏ တကျွောင်းတဝ်းဖုံႏဒျာႏ၊ မဟာနီꩻတဲ့ လသတင်ꩻတဲ့ လင်စဲက်ထွာဖေႏက ကာလဝွန်ရောႏဂါႏနဝ်ꩻတဲ့ နီသွောန်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမော့သား တအဝ်ႏဒွိုန်း။ ခြိုင်ꩻသန်းရေꩻအွဉ်ငါဌာနအနေႏ ပိုင်ႏဝွိုႏတွမ်ႏ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏဖုံႏယို ဖေႏနေကရဲကမ်းလာႏနဝ်ꩻ ခလားကတိုကမ်းခါခိန်ႏ လမ်းထဲကအဝ်ႏဒါႏ ထီအုံထီကန်ဖုံႏယို အဝ်ႏသော့ꩻဖေႏ ကလိုရင်းတသီႏဖုံႏအကျောင်ꩻ ရိုႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ထီဝွာ့ဖုံႏတဲ့ ဒိုးထွူမာꩻ ဝွာ့သွော့ဝင်ꩻဖုံႏအကျောင်ꩻ ဖေႏသတိဒေါ့ꩻခါꩻပါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ ခြွိုတကာႏတဝ်း ကျောင်ꩻသားပေႏဖုံႏတဲ့ လိက်သွဉ်ကျောင်ꩻ အီဗွောင်သွူတဲ့ လိုꩻပေႏဖုံႏ ဖေႏကမော့လမွိုန်း ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏနဝ်ꩻ ခလားကျောင်ꩻကဗွောင်ခိန်ႏ ခြိုင်ꩻသန်းရေꩻဌာနသားဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်ငါ အဝ်ႏထုမ်သော့ꩻလွေꩻဖေႏ ကလိုရင်းတသီႏဖုံႏထွူ ယိုခါနဝ်ꩻ ထွူ 40 လဲဉ်း 50 ရျာꩻခိုႏနွုန်းအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မွေးကျော်ခမ်း၊ သိမ်ꩻအာႏဏာႏ စဲ့ꩻမန်းအစိုးရ စူးဆလ ခြိုင်ꩻသန်းရေꩻဝွန်တန်ꩻဌာန ခမ်းသားခြိုင်ꩻသန်းရေꩻအွဉ်ငါဌာနနဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏနေကရဲကမ်းလာႏ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏတာႏ အဝ်ႏထေ့ပျန်ခါꩻ နေနေလဲ့နဝ်ꩻသွူ။ ထီဝွာ့နဝ်ꩻ ဒိုးထွူမာꩻဝွာ့ မွေးတဝ်းလဲ့ ဝွာ့ဒျာႏသွော့ ကသော့ꩻထွူဒါႏ ကလိုရင်းတသီႏ ထီကျွောင်းဖုံႏ၊ ခလားကအံႏ ထာꩻအံႏခိန်ႏတွမ်ႏ ထင်တရေအင်ႏထွူခိန်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏသပ်ပျာႏတဲ့ ပသေကျွောင်းကျွောင်းသွော့စူ၊ တရေအင်ႏကိုဖုံႏတဲ့ သုင်ꩻဖေႏပါသွော့ တသီႏဆဲသီသေ၊ ထာꩻအံႏထာꩻဝွာ့ ခင်ႏလမ်းကိုတဲ့ ပီထူဖုံႏ ဖေႏဗိုမွိုန်းတဝ်း၊ ဒျၢန်ဟန်ဖုံႏတဲ့ အံႏဝွာ့ဒျာႏသွော့ လိုမ်လိုမ်လျားလျား အကျောင်ꩻ ရိုႏနယ်နဝ်ꩻသွူ။ မွေးခမ်းရွိုန်ꩻ၊ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏနဝ်ꩻ ကဲထွာ လိုꩻပေႏထျꩻတဲ့ မွိုးဖါဖုံႏတဲ့ လူထွားဟဝ်ငါနေနေ လိုꩻပေႏဖုံႏ၊ မဉ်ႏထွူ လိုꩻပေႏမော့ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏ လိုမ်လာချာလမ်းကို တနီꩻလဲဉ်း မဉ်ႏတဟဝ်တဒွိုန်းနဝ်ꩻ လွေꩻလေသွူ တသီႏခန်ꩻဖုံႏ မွေးတဝ်းလဲ့ ခလားကလိုမ်လာ လမ်းကို လွေꩻနယ်သွူ တသီႏခန်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဟဝ်ဆုံꩻအကျောင်ꩻ မဉ်ႏဖေႏသတိ ဒေါ့ꩻပါငါနယ်နဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရွိုန်ꩻဟွေး နီသွောန်းသီး ကသေထွာ ကဒေါ့ꩻခြွိုက်ꩻဒါႏ ဟိုးထူးဟိုးဆာရောႏဂါႏ အခရာႏနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူက တခိန်ႏယို၊ ဆာတနီꩻမယ် ဒေါ့ꩻသွုပ်ထဲင်းယင်းနယ်။ မွေးကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွောန်းသီး ဒေါ့ꩻသွုပ်ငါလွေꩻလဲ့ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်အကို ကထန်ႏဒါႏ ဟန်လွူးလုံယို အငိုꩻအဝ်ႏတဝ်းတဲင် ကဆို့ꩻရိုက်ဒါႏ ဟန်လွူးလုံသားဖုံႏ အဝ်ႏကျုံႏတလူႏဗာႏတွမ်ႏ သုမ်ႏတင်ꩻမုꩻဖုံႏ အကျောင်ꩻခရာႏနယ်။ ချို့ရိုက်ဟန်လွူးလူင်သားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ကျူင်ႏတလူႏဗာႏ သုမ်ႏတ့င်ꩻမူးနမဲကြားဖိုင်ႏ အွင်ႏခမ်းရန် ခုန်ႏခြဲင်ꩻနဲကျား။ မွေး၊ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ပင်တရာဝေင်၊ ယိင်းငန်းဝေင်၊ ပင်လောင်ဝေင်တွမ်ႏ တချက်ဒေသဖိုင်ႏအကို ကထန်လန်ဒါ ဟန်လွူးလူင်ဖိုင်ႏယို လွေꩻကြာꩻတိူဝ်ꩻနေသွူ အောင်ပန်းဝေင်ကိုတဲ ကော့ꩻတဖူႏလွေꩻသဲင်တဲ ခါင်ꩻတဖဲ့ꩻ သမ်ꩻဖေႏပါဗာႏယင်း တဖူႏလောင်း အကျပ်ကော့ꩻတဖဲ့ꩻ ကာခဖိုင်ႏတဖဲ့ꩻ ကျားနံးမန်ငိုꩻဖိုင်ႏတဖဲ့ꩻတဲင် လိုꩻအာဗာႏမွေးကျန်ႏတာႏ ယိုခါနဝ်ꩻ ဟန်လွူးလူင်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အငိုꩻသမ်ꩻလင်ဖြောင်ႏတဖဲ့ꩻတဲ ရိုꩻမွိုင်းတဝ်း လါအမျတ်း အရာငါတဲ အီလာႏခဲတယိုတဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ လိုꩻကချို့ဒါ ဟန်လွူးလူင်သားဟန်နင်ꩻနဝ်ꩻ သုမ်ႏတ့င်ꩻမူး အာဗာႏမွေးကျန်ႏနဝ်ꩻမး ယဟန်သားနဝ်ꩻ ယါကိုက်ထိုꩻဗာႏ ဟန်လွူးလူင်ခြမ်းသားတဲ အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုꩻတွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ကချို့ရိုက်ဒါ ဟန်လွူးလူင်သားတဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ရိုꩻနဝ်ꩻသွူနဲ။ မင်ကြားဟန်လွူးလူင်တဲ သမ်ꩻလွေꩻကြာꩻဗာႏဒျာႏ အောင်ပန်းကို တဖူႏစရေပ်လိုꩻဗာႏအာမွေးကျန်ႏ နံးမန်ငိုꩻ၊ ကာခ၊ အကျပ်အကော့ꩻခဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏအာငါတဲ တကဲကလာဒုမ်ꩻ ကလန်ဖြေꩻတိူဝ်ꩻနေ ဒုံကိုသားတဲ အဝ်ႏဒျာႏ သမ်ꩻဖေႏကွိုတလူင် 300 တဲ ချို့တရေပ်ငါတဲတလးခဲတဝ်း ချို့အာဗာႏဟန်လွူးလူင်ဟန်နင်ꩻနဝ်ꩻ သꩻလိုꩻမွေးကျန်ႏတာႏ ကြာတဲတကြာတဝ်းဒုမ်ꩻ ယါကိုက်ထိုꩻလိုꩻခဲဘိ။ အီချို့ရိုက် ဟန်လွူးလူင်တာႏ ဟန်လွူးလူင်အခွိုင်ဖိုင်ႏ ဟမ်အဝ်ႏစာဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အခန်ႏသမ်ꩻထင်ႏတဖဲ့ꩻ ကျန်းထမာႏသားခတဲ သမ်ꩻဖေႏဗာႏအာလန်လဲန်တဲင် ဟန်လွူးလူင်ငိုꩻလင်တမွေꩻတာႏနယိုနဝ်ꩻ ချို့ရိုက်ရေသားဖိုင်ႏ ကယိင်းမော့ဗာႏမွေးအယပ်ꩻအခုဲင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နင်ꩻဟနဝ်ꩻ ဟန်လွူးလူင်တလူင်ယို ကြာဗာႏ 3000 ဗီႏပင်း ဟန်နင်ꩻနဝ်ꩻ လန်ဖြေꩻတိူဝ်ꩻနေခြမ်းကိုနဝ်ꩻ သမ်ꩻလးကွို တလူင် 300 တွမ်ႏနင်ꩻဟခန်ႏနဝ်ꩻ ကွာႏကျန်ႏပုန်း 10 နဝ်ꩻသွူ။ အောင်ပန်းပွဲယုင်ႏကိုနဝ်ꩻ ဟန်လွူးလူင်တလူင်ယို သမ်ꩻဖေႏကွိုတလူင် 1300 လိုမ်တဲင် ချို့ရိုက်ရေသားယဟန်နဝ်ꩻ မင်တိူဝ်ꩻနင်ꩻလေ့ယို တချို့တဝ်းဒုမ်ꩻ ဟန်လွူးလူင်တဲ အဝ်ႏဒေါ့ရိုင်ႏနဲနဝ်ꩻဖိုင်ႏတဲ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်သားနဝ်ꩻ အီႏသိမ်ꩻထူႏဟန်လွူးလူင်တာႏ တကဲကတဝ်းဒုမ်ꩻနဝ်ꩻမး ယါကိုက်ထိုꩻခန်းဒျာႏ ပင်ႏခမ်းခြမ်းသားတဲ အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါ ချို့ရိုက်စရေပ်ဖိုင်ႏတဲ ထင်ꩻလိုꩻထင်ꩻစင်ꩻနေကျန်ႏ အခွိုင်ဖိုင်ႏ ဟမ်အဝ်ႏစာငိုꩻ လိုꩻစင်ꩻငိုꩻ ထင်ꩻလိုꩻနေကျန်ႏဒျာႏ ကချို့ခင်ႏနဝ်ꩻ ရိုꩻဒျာႏ အီလာႏအငိုꩻဟဝ်ꩻနဲနဝ်ꩻတဲ ချို့ခါ ယိုခါ ထိုင်တိူဝ်ꩻအကြာခင်ႏ အငိုꩻသမ်ꩻတအဝ်ႏတဝ်း မင်ထွာနယိုꩻကြာနဝ်ꩻ နင်ꩻလေ့တချို့ဗွန်တဝ်းဒုမ်ꩻ ထဲင်ယင်း ဒေသခံ ချို့ရိုက်ရေသားအလင်တဖြာနဝ်ꩻ ဒေါ့ရိုꩻနဲနဝ်ꩻသွူနဲ။ လါကရီခင်ႏတဲနဝ်ꩻ ဟဲဟို၊ အောင်ပန်း၊ တချက်ကိုကထန်ဒါ ဟန်လွူးလူင်ဖိုင်ႏယို ကော့ꩻအငိုꩻတအဝ်ႏတဝ်းတဲ ဖြေꩻထူႏသားတဲ တအဝ်ႏတဝ်းတဲင် ဟန်လွူးလူင်ယို နဝ်ꩻဝွင်ကိုက်ထိုꩻဗော့ တဖူႏသွင်သားတဲ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နီသွောန်းသီးလိုပ်ꩻလိုင်းမါခြမ်းသား ချို့ရိုက်ရေသားဖိုင်ႏယို မင်ယယူနဝ်ꩻ သင်ယင်ခရာငါနဝ်ꩻ မင်တိူဝ်ꩻဒျာႏ ဝွင်ကွန်ခန်ႏဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏထင်ႏဒျာႏတေတိတ်း မင်တိူဝ်ꩻဒျာႏနီ လိုပ်ꩻလိုင်းမါခြမ်းသား သိုပ်ꩻခြမ်းကိုကထန်လန်ဒါ ကွန်တသ့ၣ်ဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အခန်ႏအဝ်ႏလင်ႏဒျာႏတေတိတ်း မန်ႏခမ်းကိုနဝ်ꩻ ချို့ခမ်းတမမတယောဝ်း ဝင်ပီႏကျန်ႏ ဝွင်ႏစံဗာႏနေကမ်းတဲ ဗိုလ်ဗာႏနေမဲသား ကမ်မင်ဟဝ်နင်ꩻလဲ့ နင်ꩻကချို့ရိုက်ခါဒါ ကွန်တသ့ၣ်ဖိုင်ႏယို လါဗာႏဟဝ်ႏအခန်ႏ လါအာအမျတ်း မင်တနာႏဒျာႏ ကွန်တသ့ၣ်အငိုꩻအဲန်ႏတဝ်းနင်ꩻတဲ ယူဗာႏနေကျန်ႏ ကမ်ႏတဟဝ်ႏတဝ်းတဲ သုမ်ႏထိုꩻဗာႏအာမွေးငါသွူ။ မွေး၊ ကျော်ခမ်း၊ ကော့ꩻပိူဝ်းကျန်ႏဒျာႏ ချို့ရိုက်ရေအမခမ်းချက်တအဝ်ႏတဝ်းတဖဲ့ꩻ ဒုံချွင်ကိုတဲ စဲ့ꩻမန်းတာႏဒျာႏမကောင် PNO တာႏဒျာႏမကောင် အစွိုꩻတဲသမ်ꩻအာ အစွိုꩻကယိင်းအာတဲ အကျပ်ကော့ꩻတဲ ကယိင်းအာနဝ်ꩻမး ရပ်သားမွိုးဖါလိုꩻထူးဖိုင်ႏတဲ ကယိင်းမော့ဗာႏမွေးကျန်ႏ အယပ်ꩻခုဲင်ႏသွူနဲ။ အမ်ꩻအွါအရေတာႏငါတဲ အဝ်ႏယပ်ꩻယပ်ꩻခုဲင်ႏခုဲင်ႏ ချို့ရိုက်ဟန်သ့ၣ်ဟန်လမ်းဖိုင်ႏတဲ သမ်ꩻကျူင်ႏဗာႏဒျာႏတွမ်ႏ သုမ်ႏတ့င်ꩻမူးဖိုင်ႏနဝ်ꩻမး ယပ်ꩻလမ်းလမ်း ထူမ်ႏတနီꩻ အမ်တနီꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ အီဖြေအမ်ငါ နံးမန်ငါတဲ တဖြေနင်ꩻဒုမ်ႏကျန်ႏတဲ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွောန်းသီးကသ့ထွား ကဒေါ့ခြိုက်ဒါ ချို့ရိုက်ရေအခရာနဝ်ꩻ အွဉ်ထွုကတခုံယို ဆာတနီꩻမဲ ဒေါ်သုပ်းထဲင်ယင်းနေ။ မွေး၊ ခမ်းရန်၊ ဆာတနီꩻမဲ ဒေါ်သုပ်းထဲင်ယင်း မဲဒင်ႏနယ်ပါလိုင် ဝင်ꩻနဲလါအခရာဖိုင်ႏ။ မွေး၊ ကျော်ခမ်း။ ကောနာခမ်းဖေႏဒါခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟိုင်ဟဝ် ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါသွူအို။ နီဗွေသီးအမော့အကျိုင်းဖိုင်ႏယို မီးမဲန်ဖန်ဖြဲဒါနဝ်ꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေတာႏ နန်းခရာတလူႏတဝ်း တဲမသလန်နေလိတ်တဲ လနင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆာတနီꩻမဲ လိုမ်းဗဉ်ႏမူးအဝ်ႏ နီသွောန်းသီးအီႏဒင်ႏနယ်ထဲင်ယင်း ဒေသခမ်းသီး နမော့အခွဲးအကျိုင်းဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။